Akin mitsmachti? Nakin. Nakin. Akin mitsmachti? Ah, n takwalis? Kema. N takwalchiwalis? Kema. Nikistiyaya tech amat wan nimomachti noselti. Nikwelita nitakwalchiwas. Ton mitspaktiya miyak titlakwalchiwa? Ah, pues nechpaktiya. Amo onkak tensa de ma simi nikwelita, nochi, nochi nikwelita nikchiwas. Wan miyak telis. De amo nikwelita den owi, lo que está difícil. Ajá, simi, simi. Pero nochi, nochi, simi nikwelita nikchiwa, monotsa albóndigas. Welik. Kema, nikan simi kwelilia kenin nikinchichiwa, niktalilia wisti, chayote. Ihtosneki wisti? Wisti. Wisti ihtosneki chayote? Ihkon. Oh, kema. Amo nikmatiya telis. Kema, wisti, wisti, o kema, wisti. Telis. Keye telis, wisti ihtosneki chayote. Witsio, wisti, espina. Kema. Ihkon. Kema. Ajá. Yen wisti, newa ihkon niknemilia ke wisti de witsio. Kema. Ajá, ihkon. Telis nikilnamiki tlen, ¿cómo le dije? Nohnotske. Timonohnotske. Timonohnotske. Nohnotske. Okse shiwitl, kema. Ihkon. Ipan nin yankwik shiwitl, achtopa timonohnotsan oksepa, kema. Ihkon. Ton tikchiwak telis ipan tlami tonal ipan 2023 shiwitl? Shiwit. Kema telis. Ah, nikan nipanok iwan nochankawan, nichankawan de notakaw. Keye amo ipan moaltepe? Amo, keye amo simi tikpiaya tomin. Wan amo wel tiahke, nikpia tanda wan kipia de niktemakas tomin. Wan no de ke 25 niahka noaltepet. Tiahka wan notakaw. Wan nin 31 nikan tipanoke. Kema. Ajá. Wan niahka tiopan, niahka tiopan, tikchichihke san ten amo takwal. Ah, ton takwal? Chil, chil tatewats, chiles rellenos, tikchihke pancita. Mitspaktiya pancita? Kema, ashkan kema ya, achto amo. Ajá. Newa no. Amo? Achtopa amo nechpaktiya. Sí, amo nikwelita, ¿no? Amo nikwelitaya. Amo nikwelitaya. Ashkan kema. Se tipitsin. Se tipitsin. Nehua no, ajá, simi amo nikwelita ya kinin moihnekui, su olor. Ajá, simi nikihtosneki simi tsohyak, que apesta. Kema. Ihkon, simi chikawak, simi fuerte. Ajá. Kema, wan kinin monotsa, costilla tech chil. Como adobo, ajá, adobo. ¿De toni okuilyot telis? Kema. Pitsot. Pitsot. Pitsot, pitsot. Wan ponche. Wan ensalada. Wan miak, simi nikan, simi kichihchiwa miak. Simi. ¿Wan itech tsopelik? Pastel, noso, ¿no? ¿Amo? En ensalada de manzana. San. Ihkon. Pero miak, ihkuin. Kema. Ihkuin. Simi miake, miake. Ye sa titiotaktakuahke ke las tahkoyowan, las 12. Titakuahke wan timonanapalohke. Tikchiake yankuik xiwit. Nos dimos el abrazo. ¿Kox timihtotihke? Amo, simi taseseyaya. Kema. Wan tikochisnekiaya. Amo, amo simi. Amo, amo nakin mihtoti. Ajá, wan tikchihke tit, fogata. Ihkon. Wan ye sa. Kema. Ihkon taman nikan, taman nochan. Kema. Ajá. ¿Kinin timomachilia telis nin xiwit? Kuali. ¿Kuali? Kuali. Kema, kema. Axkan onkak se itskuintsin, un perrito adentro. Axkan ¿qué? Axkan kipia se itskuintsin. Se itskuintsin. Taihtik. ¿De akoni nin chichi? De n tsapil. Kema. Kema. Simi, simi owi. Se siowi, se siowi se tachipawa. Ajá. Moxixa, mihkuita. O sea que se hace sus necesidades. Kema. Kema, simi 15 tonal kipia. Moxixixa. Kichiwa tech in itapech, pero mihnekui. Kema. Wan kipia se tachipawas. Nikpia desde niehko hasta yehuan ehko de momachtia. Ajá. ¿Keski xiwit kipia? 4. 4. Amo. 2. 2. 2 metsti. Tsikitsin. Ajá. Ihkon. Pero pues ihkon ipa kipia de momatis. Nikmachtia. Ajá. Ajá. ¿Telis choka? Tipitsin. Ajá. Kintemowa. Yehuan simi kinapalowa, wan nehua amo. ¿Akonime kinapalowa chichi telis? Nochin. Nochin. Kema. ¿Wan amo tehuatl? Amo, nehua nikpia de nitachipawa, amo, amo, sayo nikpehpeta, acariciar. Wan de repente nikmama, tipitsin. Wan mawiltia, simi mawiltia. Kikehtsoma se itekakuan, zapatos. Kema, kema. Kema. Simi kualtsin, kualtsin, pero kipia de momachtis. Kema, kema. No simi nechwetskitia. Me hace reír mucho. Iwan nimonohnotsa. Platico con él. ¿Ika masewaltahtoli? Amo, amo kimati. Melan, melan. Kema. Pero nochi ihkon. Kualtsin nechtohtoka, kampa nio nechtohtoka. Me sigue mucho. Ajá. Wan simi kualtsin, kualtsin, pero tekiyo, trabajoso. Tekiyo, kema. Kema. Pero amo wel teyi nikchiwa. Ihkon, ihkon. Kema. Telis miak tlasokamati. Amo teyi.